АхӀулгохӀде рахин. УхӀуд мегӀералда АхӀмадил гӀадаб, АхӀулгохӀда ккана хӀисаб гьечӀеб рагъ. Инхелуса Къурбан. Шамил имамас амру гьабуна тушман тӀаде щвелалде АхӀулгохӀ дагьабги щула гьабеян. КӀиго рахъалдасан ГӀанди гӀуралъ, цояб рахъалдасан ГӀещтӀери лъаралъ сверун къараб АхӀулгохӀде цо сухъмахъ гурони нух букӀинчӀо. ГӀурулги лъаралги рахъалдаса, рорхатал кьурул сиртазаса тӀаде чи вахине ресги букӀинчӀо. Муридзабаз АхӀулгохӀ сверун ккун, хандакъалги рухъун, цоцазе хьвадизе нухал гьаруна. Гьел нухал, чӀалабиги тӀамун, тӀаде ракьги хъван, тӀад рана. Ракь бухъун ва кьураби гӀанлъун жанире чӀезе санагӀатал бакӀалги хӀадур гьаруна. АхӀулгохӀалда цадахъго муридзабаз щула гьаруна Щулалъул гохӀги, Нух гьечӀеб гохӀги. Имамас ЧӀиркъатӀа ва ГӀашилтӀа росабазул гӀадамал гьенире гочинаруна. Тушманас пайда босизе жо гьаниб течӀого, кӀиябго росуги биххизабуна. ГӀемерисел гӀадамаз АхӀулгохӀде унаго, ракьулъ гвендалги рухъун, гьениб бахчун тана жодорго рукъалъул хазина. АхӀулгохӀде гочаразда гъорлъ ГӀоротӀа росулъа 30 хъизанги букӀана. ГохӀде гочаразе ракьулъ рукъзалги гьарун рукӀана. Росабалъа гочарал гӀадамал малъичӀого, имамасда цадахъ АхӀулгохӀда 500 муридги вукӀана. ГӀещтӀерил ахакьа гӀемераб куракулги цӀулатӀудулги гъутӀбиги къотӀун, къвакӀараб цӀулилан, гьелъул хӀухьдул АхӀулгохӀде раччана. Руччаби, лъималаз ва хераз гохӀде гьагьаз гамачӀ баччулеб букӀана, гьужумалъ рачӀунел тушбабазда тӀаде базе букӀине. АхӀулгохӀда гьарулел хӀадурлъаби лъугӀизегӀан, имамас Сагъри кьода херечӀдерил гӀолохъаби чӀезарун рукӀана тушманасда данчӀвай гьабизе ва кӀванагӀан гьел лъалхъизаризе. Тушман тӀаде щолаго кьоги биххизабун, херечӀдерица чанго къоялъ гьезие гӀор бахине гьукъана. Гьениб ккараб рагъда гӀемерисел херечӀдерил бахӀарзал шагьидлъана. ЧӀаго хутӀарав кӀигояв АхӀулгохӀде вахана. АхӀулгохӀда руччабаз тункӀихер гьабулеб букӀана, цӀулал ва щагӀил рогӀралги лъун, ГӀещтӀери лъарахъа гьенибе лъимги баччулеб букӀана. Ракьулъ бараб мажгиталдасан рикӀкӀад гьечӀого, лъел нахратил гьабизе хӀавузги хӀадурун букӀана. ГохӀда моцӀи гӀураб ханждалги, тӀохолги, бакъвараб гьаналги нахратил гьабун букӀана. ЦӀа бакизе бакъвараб ракгицин бакӀарун букӀана гьенибе.